U toona ko a i begi mamate aki baka, kumafa i sabi wata daba. Mi kë piki i taa Gadu ta jei dee djëmë fii hati. Gadu ta si dee wata wojo fii dee i ta tuwë hiniwan Gadu daka. Gadu ta jei dee pikipiki soni dee ta pasa a i hati ala. A ta si i, an fëëkëtë i, na disa a disa i, na fëëkëtë a fëëkëtë i. Na sö ja sa feni bunu kumafa dee otowan ta feni. Ma hiniwan soni ku fëën ten. I ta jei soni aki hia, ma hiniwan soni ku fëën ten. De taa te i pali wan mii, an ta kule bifö a bigi waka. An ta kule, an ta hopo taanpu waka bifö a bigi sindo, of bifö a bigi hai. Nöö mi ta piki i taa sö soni nango pikipiki. Nöö sö Gadu ta wooko, Gadu an ta da i wan soni fö, taa te i ko feni ën nöö i ko kisi makei fëën. Kuma di piki mii, an ta hopo waka fö, of hopo kule fö, biga ee a hopo kule fö, nöö mi kë piki i taa a o kai, nöö te a kai nöö a o kisi makei. Nöö woo begi be Gadu sa da i kaakiti, be i sa hoi ta begi, be i sa hoi ta suku di soni fii di i abi fanöudu nëën. Na daba. A ta jei i, a ta si i, hën a o heepi i. Mi kë piki i taa, biibi taa a o heepi i, hën ko fusutan taa a o heepi i. Aleluja, Masa Gadu Tata a liba, mi ta piki da i di sëmbë di ta luku video aki, Gadu Masa, taa be i sa heepi ën, Gadu Masa. Heepi hiniwan fuu, Gadu Masa, di ko ta si taa ja ta jei u. Ma Gadu, i ta jei u, Gadu Masa. Heepi u be u ko fusutan taa pikipiki i ta du soni, Gadu Masa Tata a liba. Ja ta du wan soni fu a sa tja makei ko da u. Ma i ta du wan soni, Gadu, fuu sa honya u tee, Gadu Masa. Te a abi di sëmbë, Gadu Masa, be an booko go möön longi. Be an booko saka go möön longi. Be an ko lasi go möön longi. Nöö be i sa.